تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 679. در این برنامه حسنعلی دفتری، کامران داروغه و منصور نریمان قطعاتی را در مایهٔ اصفهان اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ